Чалахай кӱннең, аарлығ аалҷылар. Пӱӱн Тӧӧ чирінде, Тӧӧ ӱстӱнде, От пилтірі аалда уғаа пайрамнығ кӱн иртче. Хысхы даа полза, харыҷах толып салып одырча, кізілернің пестерінің ыстары парлап салып одырча, а хығырығҷылар, библиотеканың хығырығҷылары, книга хығырығҷылары пеер алдыра азахтарын сотпин чылдаң чылға чӧрчедірлер. Пістің пу От пилтірі аалдағы библиотекаға 45 чыл толча. Ол уғаа танығлығ кӱн, пайрамнығ кӱн. Аннаңар прай пеер алдыра чыылысхан чонға улуғ алғызыбыс читірчебіс. Ізеніс пар. Мындағ кӧп аалҷы мында парда, хайзылары пірее тустарда полыс таа пир турарлар. Кӧмезік тее полза полысханы, ол уғаа чахсы ниме. Михаил Анатольевич нимені, Тамара Николаевна нимені, Килимана Васильевна нимені, Зинаида Абрамовна нимені, прай килген чонны піс мына От пилтіріндегі иң не тапталығ халастаң удурлапчабыс. Иң не тапталығ. Пожалуйста. Иң не тапталығ. Асхыс районда прай папа халас седей. Я. Наталья Ивановна, тадар, ары иртпеңер, прай чоохтаңар. Михаил Анатольевич перевод сделает. Мы на это надеемся. Это хорошо. Пусть все попробуют. Все гости. Отсюда же все самые талантливые, самые умные жители наши вышли. Вот Михаил Еремеевич Кильчичаков чего стоит. О, халас подарок. Эстафету передаю. Вера Васильевна, син уғаа сом пол паразың. Тӧӧ чирінде, хайди тирге, тӧреен аал чағымҷа килгенде, чӱрегім талбырапча. Хайди тирге, аал пӱӱн харҷапча, че сағынчам, хайдағ чахсы чолда прай аарлап одырча. И хайдағ чахсы, хайди библиотекалар, палалар чӧрчелер, кізілер чӧрчелер книга хығырарға. И аалҷыларны кӧргенде, аалҷыларны сағынчатырлар. Библиотекаларның, хайди тіпчелер, мының мында арғызы чоғыл, мин сағынчам, всё равно библиотекаларда мының мында арғызы пар. Ӧрінчем, алғыс, чон килгеннерге иртіңер, прай сағынчам. Книга же піліспинче, я, прай нимеге. И каждый кинденің позының, хайди тирге, чызы полча, позының, хайди тирге, алысчаң даа че, пір книга піди солыпча, пір книга пасха солыпча. Компьютернең даа артых солыпча піреде. Тиктең нимес же, понизу, я, мынар тоғысхан. Я. Зоя Ивановна пірге Яковлева тахпахчы. Паза кем, Евдокия Семёновна же. Писатель Геннадий Кичеев, вот аның ӱр ниместе мына хабардасхан рубаилері хайдағ ниме чӱрекке тиипче. Хайдағ матханнығ сӧстер. Пос тілін хайраллап халарға. Аннаңар пос тілі хаҷан хайраллалар? Мына мында кічіҷек полған сохтаң сығара библиотеказар чӧріп, книгатаң, книга прай нимеге піліспинче, аны хығырзаң, тиктең нимес Зинаида Абрамовна чоохтапча. Пір книга піди чарытча, пірсі мыннаң пасха. А хаҷан постың писательлерінің пас салған, чайап салған книгаларын хығырзаң, а ол кізі кӱс аннаң ох кӧп полча.